Lo ɔ́, vǐtɔ́ ɔ́ sú xó bó ɖɔ: “Un ɖi nǔ, ka lɛ́ bló bónú má ɖi nǔ hú mɔ̌.” Dóo nú mi ɖo Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasá. Hwe gěgé nu ɔ́, mǐ nɔ ɖi nǔ ɖɔ Jezu ná bló nǔɖé nú mǐ, cóbɔ xokpɔ́n nɔ lɛ́ vɔ ɖo ayixa mǐtɔn mɛ. Nya ɔ́ ɖi nǔ nǔgbó, ɖó é ma ɖi nǔ ǎ, é ná kplá vǐ tɔn wá Jezu sín ahwanvú lɛ́ɛ gɔ́n bó ɖɔ è ní gbɔ azɔn n'i ǎ. Ée yě ma ka kpé wú ǎ ɔ́, Jezu wá é ɔ́, é ka ɖɔ: “A kpé nǔɖé wú hǔn, bló.” É bló ɖɔ é mɔ ɖɔ Jezu hɛn ɔ́, é ná kpé nǔ wú, lo ɔ́, ayixa tɔn mɛ ɔ́, é lɛ́ mɔ ɖɔ lé é hɛn nǔ ɔ́, é ná nɔ ma kpé. Jezu ɖɔ: “Mɛ e ɖi nǔ ɔ́ kpé nǔ bǐ wú.” Vlafo, a ɖi nǔ, lobɔ xokpɔ́n kpɛɖé ka lɛ́ vɔ ɖo ayixa towe mɛ. Nǔ nyanya ɖé wɛ ǎ; lo ɔ́, ylɔ́ Jezu, bó ɖɔ é wá gɔ́ alɔ nú émí bónú ɖɔ lé nǔɖiɖi ɔ́ ní kpé gǎn. Maki sín wěma, ta 9, xixamɛ 24. É yi sɔ.